ଜୁହାର, ମୁଇଁ ଚାନ୍ଦିନୀ ମେହେର। ଆଉ ଚାଲୁନ୍ ଆଜି ଦେଖମା ଆମେ ନୂଆ ନୂଆ କଲେକ୍ସନ, ଯେନ୍ଟା କି ପାଟ ଉପରେ ଆସିଛେ। ଆଗକେ ତ ଆସୁଛେ ଆମର ପୁଅଜୁନ୍ତିଆ, ଭାଇଜୁନ୍ତିଆ, ଦଶରା କଲେକ୍ସନ ମାନେ। ଆଉ ଆଜିର ଫାର୍ଷ୍ଟ କଲେକ୍ସନ ଚାଲୁନ୍ ଦେଖମା, ପାଟ ଶାଢୀ ଉପରେ, ଅରିଜିନାଲ ପାଟ ଉପରେ। ଦେଖୁନ୍, ରେଡ କଲର ରେ ଅଛେ, ସପ୍ଟା ଡିଜାଇନ। ଏଟା ତାର ଆଁଚଲ, ତାର ବଡି ସାଇଡ ଟିକେ ଠିକ୍ ସେ ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କାମ କରାହେଇଛେ। ତଲେ ସପ୍ଟା କାମ ହେଇଛେ, ମଝିରେ ପେପର କାମ କରାହେଇଛେ, ତଲ ଉପର ଦୁଇ ସାଇଡ ସପ୍ଟା ଅଛେ। ଏଟା ରେଡ ବ୍ଲାକ କମ୍ବିନେସନ ରେ ଅଛେ। ଆଉ ଗୋଟେ ଦେଖାମା ଗ୍ରୀନ କଲର ଉପରେ। ଦେଖିନୁ, ଟେରାକୋଟା ଡିଜାଇନ ହେଇଛେ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ମାନେ ଆସିଛେ ପାଟ ଉପରେ, ଦେଖିନୁ। ଆଉ ଡେରି ନାଇଁ କରବେ, ଜଲଦି ଜଲଦି ବୁକିଂ କରିନେବେ, କାଏଁ ଯେ କି ଷ୍ଟକ୍ ଆଉଟ୍ ହେଇଯାଏସି। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ତାର ଆଁଚଲ ଏ, ଆଁଚଲ ତ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହେଇଛେ। ଆଁଚଲ କେ ଟିକେ ପାସକେ କରି କରି ଦେଖିନୁ। ରେଡ କଲର ରେ ଗ୍ରୀନ କଲର କମ୍ବିନେସନ ରେ ହେଇଛେ, ଦେଖିନୁ। ଡିଜାଇନ ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଅଛେ, ତଲ ଉପର ରେଡ କଲର ଅଛେ, ମଝି ଗ୍ରୀନ କଲର ରେ ଅଛେ, ଏଟା ଫିର ସେ ସୁପାରୀ ବର୍ଡର ରେ ଅଛେ। ଆଉ ଗୋଟେ ଦେଖିନୁ, କପର ସଲଫେଟ ରେ ରାନୀ ପିଙ୍କ କଲର। ଡିଜାଇନଟା କେନ୍ତା ଜବରଦସ୍ତ ହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ତାର ଆଁଚଲ ଏ, ଏଟା ତାର ବଡି ସାଇଡ ଏ। ଦେଖୁନ୍, ବଡିରେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କାମ କରାହେଇଛେ, ବହୁତ ସାଫା ସାଫା କାମ କରାହେଇଛେ। ଆଉ ଗୋଟେ କଲେକ୍ସନ ଦେଖିନୁ, ଏଟା ବହୁତ ଜବରଦସ୍ତ କଲେକ୍ସନ ଏ, ଯେନ୍ଥିରେ କି ଅଛେ ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟାରେ ଅଛେ, କୋଣାର୍କ ଚକ୍ର ଅଛେ। ଏଟା ବ୍ଲୁ କଲରରେ ଅଛେ, ରାନୀ ପିଙ୍କ କଲର। ଇ ସବୁ କଲେକ୍ସନ ଆପଣ ମାନଙ୍କର ଲାଗି, ଯେନ୍ଟା କି ଦଶରା ସ୍ପେସିଆଲ ଏ। ଦେଖୁନ୍, ତାର ଆଁଚଲ କେନ୍ତା କାମ କରାହେଇଛି, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଆଁଚଲ ଏ ଏଇଟା। ତାର ବଡି ସାଇଡଟା ଦେଖିନୁ, କେନ୍ତା ସୁନ୍ଦର କାମ କରାହେଇଛି। ଏ ଶାଢୀ ତ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦିଶବା। ଆଉ ଯେ ଆମର ଧଡ଼ିକେ ଲାଗି କରି ଆଉ ଗୋଟେ କାମ କରାହେଇଛି, ଦେଖିନୁ, ଯେନ୍ଟା କୁମ୍ଭ ପଡ଼ିଛେ, ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟା କୋଣାର୍କରେ ଅଛି। ଆଉ ଗୋଟେ କଲେକ୍ସନ ଦେଖିନୁ, ଡବଲ ବର୍ଡରରେ ସପ୍ଟା ଡିଜାଇନ। ଏଟା ଗ୍ରୀନ କଲର ଆଉ କଫି କଲର ବର୍ଡରରେ ଅଛି। ଦେଖିନୁ, ଟେରାକୋଟା ଆଉ ପତରର ଡିଜାଇନ ହେଇଛି। ଏଟା ତାର ଆଁଚଲ, ତାର ବଡି ସାଇଡଟା ଟିକେ ଦେଖିନେମା। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ମାନେ ଆଜି ଦେଖା ହେଇଛେ, ଆଉ ହାତ ଛଡା ନାଇଁ କରବେ, ଆଉ ଯେ ବି ହାତ ଛଡା କରବେ, ବହୁତ ପସ୍ତାବେ। ଆଜିର କଲେକ୍ସନ ଯଦି ବି ନାଇଁ ଦେଖିଲେ, ବହୁତ ପସ୍ତାବେ। ଆଉ ଗୋଟେ ଦେଖିନୁ, କପର ସଲଫେଟ ରେ ନେଭି ବ୍ଲୁ କଲର, ଯେନ୍ଟା କି ଅଛି ଆମର ତଲେ ତିନିଟା ବର୍ଡର ଅଛେ, ମଝି କାମ କରାହେଇଛେ। ପହଲା ବଡ ବର୍ଡରଟେ ଅଛେ, ଦେଖିନୁ, ଏଟା ଟେରାକୋଟା ଆଉ ଫ୍ଲାୱାର ପ୍ୟାଟର୍ନ ରେ ହେଇଛେ। ସେକେଣ୍ଡ ବର୍ଡର ଅଛେ, ଫିର ସପ୍ଟା ଡିଜାଇନ ହେଇଛେ, ଫିର ବର୍ଡର ଅଛେ, ଦେଖିନୁ। ଆଜି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ମାନେ ଦେଖା ହଉଛେ। ଏଟା ତାର ଆଁଚଲ, ଆଁଚଲ ଦେଖିକରି ବି ଖୁସ ହେଇଯିବେ। କଲର କମ୍ବିନେସନ ବି ବହୁତ ଭଲ ହେଇଛେ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇ ଶାଢୀଟା କେନ୍ତା ଦିଶବା ଯେ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହେଇଛେ ଶାଢୀଟା, ଆଉ କାମ ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ। ଆଉ ଗୋଟେ ଦେଖିନେମା, କପର ସଲଫେଟ ରେ ରାନୀ ପିଙ୍କ କଲର। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ମୟୂରପଙ୍ଖର ଡିଜାଇନ ହେଇଛେ, ତଲ ଉପର ସପ୍ଟା ଅଛେ ବର୍ଡର ଲାଗି କରି। ଦେଖୁନ୍, କଲର କମ୍ବିନେସନ ସବୁ ଶାଢୀର ପରଫେକ୍ଟ ଅଛେ। ଏଇଟା ତାର ଆଁଚଲ ଏ। ଦେଖୁନ୍, ଶାଢୀ କେନ୍ତା ହେଇଛେ ଯେ। ଶାଢୀ ମାନେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହେଇଛେ। ଆପଣ ଖାଲି ଜଲଦି ଜଲଦି ବୁକିଂ କରୁନ୍ କି ଘରକେ ଭିଜିଟ କରୁଛନ୍ ବେଲେ ବି ଆସୁନ୍, ନାଇଁ ବେଲେ ଷ୍ଟକ୍ ଆଉଟ୍ ବହୁତ ଜଲଦି ହେଇଯାଏସି। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ଆଜିର ଖାସ କଲେକ୍ସନ ଏ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ବର୍ଡର ମଝି କେନ୍ତା କାମ କରାହେଇଛେ। ଇଟା ବି ସେଇ ପାଞ୍ଚଟା ବର୍ଡରରେ ଅଛେ। ଇଟା ତ ପୁରା ଚିଡ଼ିଆ ଘର ଲେଖେନ୍ କାମ କରାହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଭଲସେ ଦେଖିନୁ। କଲର କମ୍ବିନେସନ ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ। ଆଉ ଗୋଟେ ଜିନିଷ, ମାନେ ବଡିରେ ଯେନ୍ତା କାମ କରାହେଇଛେ, ବର୍ଡର, ସରି, ଆଁଚଲ ୱାଇଜ ବି ସେଇ କାମ କରାହେଇଛେ। ସେ ମୟୂର, ସେ ଚିଡ଼ିଆ, ସେ ସବୁ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ବଡି ସାଇଡଟା ଟିକେ ଭଲସେ ଦେଖିନୁ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହେଇଛେ। ମାନେ ଉପରେ ବି ସେଇ ବଡି ୱାଇଜ ସେ ବର୍ଡରରେ ଅଛେ। ଆଉ ଗୋଟେ ଡିଜାଇନ ଦେଖିନେମା। ଇଟା ଅଛେ ଆମର ଯେନ୍ଟା କି ମୋଷ୍ଟ ଭାଇରାଲ କଲର, ମାନେ ରାମା ଗ୍ରୀନ। ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେ ରାନୀ କଲର କମ୍ବିନେସନ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟା ଉପରେ ଅଛେ, ବକ୍ସ ପ୍ୟାଟର୍ନ ରେ ଅଛେ। ମାନେ ଶାଢ଼ୀ ତ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହେଇଛେ। ଇଟା ତାର ଆଞ୍ଚଲ ଏ। ମାନେ ଇ ଶାଢ଼ୀ କେ ଏତେ ଡେସ୍କ୍ରାଇବ କଲେ ଭିଡିଓ ଲେନ୍ଦି ହେଇଯିବା। ପାଖୁ ଦେଖିଲେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ। ଯେ ବି ଘରକେ ଭିଜିଟ କରୁଛନ୍, ଦେଖିନେବେ ପାଖୁ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ। ଆଉ ମୁଇଁ ଆଶା କରୁଛେଁ ଆଜିର ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗବା, ଯେନ୍ଟା କି ଡେସ୍କ୍ରାଇବ କରି ନାଇଁ ହୁଏ। ଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖିନୁ, ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ବଟଲ ଗ୍ରୀନ କଲର ରେ ଅଛେ, ରାନୀ କଲର ରେ। ଇଟା ହାଫ ଟିସୁ ଏ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ତାର ଆଞ୍ଚଲ। କଲର କମ୍ବିନେସନ ତ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ। ଏଇଟା ତାର ବ୍ଲାଉଜ। ଦେଖିବ, ବ୍ଲାଉଜ ରେ ଏମିତି ୱାର୍କ ଆସବା, ଆଉ ଯେ ଆମର ବର୍ଡର ରେ ବି ସବଟା ୱାର୍କ ଆସବା। ଦେଖିବ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ ଆଜିର ଶାଢ଼ୀ ମାନେ। ମାନେ ବର୍ଡର ମଝିରେ ବି ସବୁ କାମ କରା ହଉଛେ। ନେଇକରି ଆସିଛୁ, ଦେଖ। ଇଟା ଅଛେ ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେ ବ୍ଲୁ କଲର କମ୍ବିନେସନ, ଯେନ୍ଟା କି ବହୁତ ଭାଇରାଲ କଲର ଟିଏ। ଆର୍ ଡିଜାଇନଟା ବି ବହୁତ ମସ୍ତ ହେଇଛେ। କୋଣାର୍କ ଚକ୍ରରେ ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟା ହେଇଛେ, ଦେଖିନୁ, ଡିଜାଇନ ବି ବହୁତ ଜବରଦସ୍ତ ହେଇଛେ। ଇତାର ଆଞ୍ଚଲ ତ ବହୁତ ସ୍ପେଶାଲି ଅଲଗ ଅଛି ସବୁ ଶାଢ଼ୀନୁ, ଦେଖିନୁ। ମାନେ ବଡି କେ ଜାନିକରି ଆଞ୍ଚଲ ଆହୁରି ଜବରଦସ୍ତ ହେଇଛେ। ତାର କଲର କମ୍ବିନେସନ ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ। ଦେଖିନୁ, ଶାଢ଼ୀଟା କେନ୍ତା ଦିଶୁଛି ଯେ। ଆଉ ଗୋଟେ ଦେଖିନମା, ଦେଖ। ଇଟା ଅଛି ବ୍ଲୁ କଲର, ମେରୁନ ରେଡ୍ କଲର କମ୍ବିନେସନ ରେ ଅଛି। ଇତାର ଆଞ୍ଚଲ ଦେଖ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଆଞ୍ଚଲ ହେଇଛେ। ଆଞ୍ଚଲଟା ଟିକେ ପହଲା ଦେଖିନନ୍, ପଛେ ଆମେ ବଡି ଦେଖାମା। ଆଞ୍ଚଲ ଏତ୍କି ମାନେ କାମ କରା ହେଇଛେ ଯେ ମାନେ ଡେସ୍କ୍ରାଇବ କଲେ ବି ହେଇ ନାଇଁ ପାରେ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହେଇଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା। ଦେଖିନନ୍ ତାର ବଡିଟା, ଯେନ୍ଟା ଅଛି ଆମର ଫ୍ଲାୱାର ପ୍ୟାଟର୍ନ ରେ ଅଛି, ଗମଲା ଡିଜାଇନ ଉପରେ, ପିକକ୍ ଡିଜାଇନ ବି ଅଛି। ଧଡ଼ି ଲାଗି କରି ବି ବହୁତ କାମ କରା ହେଇଛେ। ଆଉ ଗୋଟେ ଦେଖମା, ବ୍ଲୁ ରେ ରାନୀ ପିଙ୍କ କଲର। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଶାଢ଼ୀ ଆଜି ଦେଖା ହଉଛେ ଯେ। ମାନେ ଏଇଟା ଟିକେ ମାନେ ଚେକ୍ ଚେକ୍ ଡିଜାଇନ ଉପରେ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ତାର ଆଞ୍ଚଲ। ଏଇଟା ତାର ବଡି ସାଇଡ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କାମ କରାହେଇଛି, ଯେନ୍ଟା କି ମାନେ କହି ନାଇଁ ହୁଏ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କାମ କରାହେଇଛି। ଆଜିର ଆଉ ଗୋଟେ କଲେକ୍ସନ ଦେଖିନୁ, ଯେନ୍ଟା କି ଅଛି ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେଡ୍ କଲର କମ୍ବିନେସନ ରେ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହେଇଛେ। ଆଉ ତଲେ ବି ଟ୍ରିପଲ ବର୍ଡର କାମ କରାହେଇଛେ, ମଝିରେ ସବଟା କାମ କରାହେଇଛେ। ଆଉ ତାର ତଲେ ଦେଖୁନ୍, ଟେରାକୋଟା ସେ ଫ୍ଲାୱାର ଡିଜାଇନ ହେଇଛେ। ଦେଖିନୁ, କଲର କମ୍ବିନେସନ, ଡିଜାଇନ ବି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହେଇଛେ। ଆଉ ତାର ଆଞ୍ଚଲ ବି ଆହୁରି ଖାସ ହେଇଛେ, ଦେଖିନୁ। ଯେନ୍ଟା କି ମାନେ ବ୍ରାଇଡାଲର ସବୁ କାମ କରାହେଇଛେ। ଦେଖିନୁ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହେଇଛେ। ଗୋଟେ ଯେନ୍ଟା ଆମର୍ ବିହାଘରେ ଯେନ୍ ଯେନ୍ ଜିନିଷ୍ ମାନେ ଥିସି ସବୁ ଇଥିରେ ଅଛେ, ଇ ଆଞ୍ଚଲ୍ ଭିତରେ। ତଲ୍ ଉପରେ କୋଣାର୍କ ଚକ୍ରର କାମ କରାହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଶାଢ଼ୀଟା ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ଗୋଟେ କଲେକ୍ସନ। ଏଟା ଅଛି ପିଙ୍କ କଲର ରେ ବ୍ଲୁ କଲର କମ୍ବିନେସନ ରେ ଅଛି। ଦେଖିନୁ, ବହୁତ ସ୍ମୁଥ କାମ କରାହେଇଛି, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଶାଢ଼ୀଟା। ଏଟା ତାର ଆଞ୍ଚଲ। ତାର ବଡି ସେପ୍ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହେଇଛେ, ପିନ୍ଧଲେ ତ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦିଶବା। ଆଉ ଆଗକେ ତ ଆମର ପୂଜା ପାଠ ମାନେ ଆଉଛେ, ଆଉ ଏଇଟା ରାତି ପିନ୍ଧିଦେବେ ଆଉ ଘରୁ ବାହାରବେ ବେଲେ ଆହୁରି ସୁନ୍ଦର ଲାଗ୍ବା।